Буро тӀом хиннача хана теркий арабаьнна ба са маьрцай. Нанас ваь ши воша вийнав са цӀен-даь. Боабаь, ши воша, даьца ваь даь-веший воӀ, доттагӀий. Ший заложниках ваьннав, тӀаккха итт дийнахьа йийтта хӀалакваь, Дала хьакъ лахь хӀама пайна луш вац. Тахан кӀалиса улаш, ворхӀлагӀа шу да метта улаш, маьр-нанеца вехача нанеца тахан метта хьал айлуш яц. Могаш йоацаш онкологи йолаш сесаг я цун, йоккха йоӀ. Дезалхо ва цун. Тахан 11 октября цӀен юкъе хьачулилха, эццахь даьннача хана яхар дувцар фуццагӀур дӀавихьав цар из. Ер ма диан хьаоалаш бехк бац, тахан гӀозот кашамашка вӀашагӀкхийттад йоах вай. В 92 году бейна нах ба ераш, бицбий, гӀозот кашамаш да. В 92 году цхьан гӀалгӀачо цхьа хӀирий Ӏочувалаваь, е прокурор, е адвокат, е судья, цхьа гӀалгӀа Ӏочувалаваь. Е хӀокху гӀалгӀачун воша вийнав цо, да вийнав цо, йиша йийнай цо, е цхьан хӀирийчун наказани хьаоалаш сога хьахьокхий, аз хӀама яхац. Ну, тахан хьалакхухьаш, цу хӀирий мехка хьалакхухьаш, хӀама боабеш ба, вайнах хӀама боабеш ба. Тахан цхьаккха бакъо хӀана яц? Аллах хӀун йолаш я, Даьла яц из бакъо, гӀалгӀай ма дий, дийша нах ма бий, Ӏалам нах ма бий, Даьла, пайхамар, хьайна Даьла тӀа валий, замса. Я са къамаьл дӀахазийта. Тахан бехк гуно Ӏочувала воаллаш ва са цӀен-да хьал. Тахан и кхоана йола нана дӀахайта дац цо. Тахан из паччахь сона хьадоагӀарий, из сона хьадоагӀарий, аз а дарсингас. Цу паччахьа родной йиша воӀ ва из. Даьла возо, кхета ма кхетац со, уж доаллача хӀамах кхеташ яц со. Тахан дӀададутац тхо цунна. Укх мехка ма дола хӀама Ӏоткъулуш да цар. Хорошо, бехке хала ва из. Боабе хӀама цо уж хӀирий, бехке хала ва из. Тахан бехк боацаш ӀочугӀал из. Ну, цар кӀезига боабаьб. Кхалнах цар хьувзабича, дезал цар дин бовзабаь хьакхарчий буабича, дин бовзабаь нах цар богабича, фу де дезаш да сад вай тахан? Тахан укхаза гӀозот тӀа дулх да, сискал хьавӀашагӀкхийттад вай. Аз хӀана дувцац цхьан саго? Аз хӀана алац цхьан саго? Даьла, вай нах дӀакхувш ма латте. Хорошо, тахан са цӀен-да террорист ва йоах. Ши кӀира хьалха вихьав цхьаькха гӀалгӀа, ялх берий да ва из. Цо боабаьб 92 году нах. Цо даьд мудар. А валлахӀи, Даьла возо. Со кхетац укх наха. Со Хьулмат яхаш я. ТӀоашхо я. Цу Ӏийсай фусам-нана я со. Тахан воал са цӀен-да чу. Тахан шоаш фу де деза ца ховш, хьаоалаш хӀама дац хьона, е бехке ва, е раде хьаоалаш дац. Ну, тахан хьажал, хьо массиг ма вий, хьо вий. Тахан хьа нанас ваь ши воша хьона хьажкӀа вий а вийна, хьо дӀавугача фу де деза? Аз кхы хӀама яхац, цу хӀаман жоп дала саг вий сона укх вӀаший мел кхийттача наха юкъе. Тахан хьа нанас ваь ши воша вийнав хьа, хьо дӀачувуг, цу хӀаман жоп дала саг вий сона. Тахан сона вале, со бехке яле, кхалсаг, хьо бехке я, хьаала сога тахан. Са кхы хӀама дац хьона.